Regardez, hein. Et puis kɛnɛ bɔra yen kan. Voilà. I bara a yira ka diɲɛ bɛɛ la ko Jelima na arrestation, ko ne ko i sen y'a rɔ. C'est-à-dire, n ma lɔn dɔlɔ l'i ɲa là-bas. C'est-à-dire, ile mɔɔ fufafu, mɔɔrɔ kunsuya, mais qui m'a suivi ici, j'ai dit le nom de ce soûlard-là? Ile dɔlɔmina. Qui? Moi, j'ai dit que nous, tous ceux qui m'ont suivi là, je n'ai pas dit un groupement de forces spéciales qu'on a envoyé à Siguiri. Ile nalomaba. N'i tɛ tubabukan mɛnna, i tɛ mɔlu maɲininka? Naloma. Dɔlɔmina. Non, il faut répondre ce soûlard. I k'a lɔn naloma bara kala nalomaya kan fɔ la, fo i y'a jabi le wati dɔ la. Ne ma lɔn naloma min. Est-ce que moi, ne k'ile tɔ fɔ? I ye mɔlu na nɛni na. Parce que i m'i na bunyɛ. Ko jeli l'ile. N bara o le fɔ. N ko ale manamana jeli lu. Alu la temps tɛ ne bolo. Dɔlɔmina l'ile. Ko jeli l'ile di. K'i si bataraya kan fɔ la ten ka mɔlu na nɛni. Ne t'i na nɛni de. I na m'a kɛ ne la. Ne t'i fa nɛni de. Ne t'i dɔɔmuso nɛni. Ne t'i baramɔ nɛni. Hali ile yɛrɛ, n t'i nɛni. Mais ce que je veux dire, n d'o fɔ, ile naloma. Ne t'i baramɔ nɛni de. Parce que naloma l'i di. Ko Mamadi Dumbuya la jeli. Nafi mafɛnɛ, kɔkɔ. I bara kili la wuya fɔ la, ne ma min fɔ, i k'o fɔ ma de. Moi, ce que je n'ai pas dit, ne tɛ silanna de. Moi, je m'assume. Alu la patron Mamadi Dumbuya, ne ma o to yen. Alu kɔkɔ. Hein? Regardez-moi ce menteur-là. Bilakoronin dɔ ye Côte d'Ivoire, mɛ a fɔ la a yɛrɛ ma k'a ba ye Koromamuso de ye, n bɛ kɔrɔwari don a ba. I ɲa d'a la, ile tɛ maloya la yɛrɛ, ko jeli l'ile ka mɔlu na nɛni. Ni sena la, a y'i ni o le cɛ, nalomaba. Nalomaba. L'affaire de Jelima ici, Jelima la ko bɛɛ ɲakɔrɔ yan. Jelima bɔla ka madiyali kɛ. Ni ile tɛrɛ jeli hɔrɔn ye, ni ile tɛrɛ jeli telennin le ye, ile tun ka kan le k'a fɔ, ah, Jelima, i la sortie bara diya n ɲɛ. Ah, i bara na bɛn sila ye. Mais tellement aigri l'i ye. Tu n'es qu'un simple aigri. Numa, tu n'es qu'un simple aigri. Mais tellement que aigri l'alu di. Fo ka fɛnko kuma fɔ, hein, an bara minisi min ta. Parce que i tɛ wuli, nata, fɛnko. I tɛ wa sɛnɛ kɛ. I tɛ wa baara kɛ. Ile mɔlu kɔ, ko i bara bɔ la, n bara kɛ tan, fuwari. Fuwari l'i di. I ye kɔkɔya la mɔlu kɔ. I di mun fɔ mɔlu ma? Ne m'i tɔ fɔ de, Jelima minako, taa n na vidéo bɛɛ mafɛnɛ. Parce que ile soûlard, i la temps yɛrɛ tɛ mɛ to ne bolo. Mɔlu l'i considéré la. Juma ya, président Alpha Condé ma mun k'ile ɲɛ? Hein? Émission na. Non, il faut répondre, c'est-à-dire mɔgɔ kuntan min, a ye to, c'est-à-dire a y'a ni anu le cɛ. K'i si ten k'i ye mɔlu ba nɛni. Dɔ bɛ ile ba nɛni na ten, ile de ma la, ne t'i ba nɛni na de. Voilà, moi je ne vais jamais répondre, je ne vais pas insulter. Hali baramɔ don, n t'a tɔ fɔ. N ko ala mɔɔ koroya, moi c'est ce que j'ai dit. Quand Jelima a demandé pardon ici, ile nalomaba, ile tun ka kan le ka hankiri sɔrɔ. Numa, i nalomaba, i tun ka kan ka hankiri sɔrɔ k'a fɔ, ah, i lɔ, an y'an bolo di ɲɔgɔn ma, a lɔ jeli tɔlu ka kɛ ɲa min kan. Mais ile nalomaba, ile min ka kɔrɔ n'alu bɛɛ ye. Ma naloma ye k'i bɔ, dɔlɔmina. Ile tun ka kan ka bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn. Même ton petit frère, i dɔgɔkɛ o. Hankiri o la ka tɛmɛ ile kɔ kan. I dɔgɔkɛ Jiba, hankiri o la ka tɛmɛ ile kɔ kan. Mais k'i lɔ ten ko moi je suis sorti, j'ai parlé de lui concernant. Tout le monde est là, les gens sont là. Bɛɛ ye yan. Ne bar'a fɔ, alu ye mɔgɔ min, alu bɛɛ silanna mɔgɔ min ɲɛ, o le ye Mamadi Dumbuya. Ne ma silan o ɲɛ. Ile mɔgɔ fufafu, ile min tɛ baara la, ile di mun kɛ diɲɛ ɲɛ? Ile kɔkɔya la mɔlu kɔ, i ye sɔnjuya la mɔlu kɔ, ile di mun kɛ dɔ ɲɛ? Ile di se mun kɛla dɔ ɲɛ? Ile fuwari. Ile di mun kɛ dɔ ɲɛ? Numa, toi, tu fais quoi? Tu fais quoi dans la vie? I ye kɔkɔya la mɔlu kɔ. Ile di mun kɛ dɔ ɲɛ? K'i si manamanakan fɔ la ten, Damaro, a sen ni ta ka dɔ na nɛni, k'a kɛ mɔlu na nɛni ye. O di mɔ, han? N b'a fɔ n ko dɔ bɔ dɔlɔmin na go. I ye dɔ bɔ dɔlɔmin na, jeli dɔlɔmina. An y'a ye, fo ile tere. C'est-à-dire, jeli dɔlɔmina, an ye jeli dɔlɔmina ye, fo ile. N'a ka di i ye, i ye bɔ, i ba nɛni kɛ kɛ. I t'i su le yila la mɔlu la o. Ile t'i su le yila la. Non, franchement, alu y'a fɔla ko n kana cɛ min jaabi. Non, mais naloma min, fo k'a fɔ a ɲɛna le kɛ. Jelima bɔla yan ka kuma yan ka madiyali kɛ. N'ale tɛrɛ hankirima le, ko ale le, ale jeli misɛnnin lu kɔrɔmamɔgɔ ye, ale le tun ka kan ka Jelima madon a la, ka kolu, c'est-à-dire ka kuma ka kolu ladan. Mais nalomaba, an fɔ la, mamiri kɔnɔ. Nalomaba ye bɔ, jeli tɔlu bɛɛ, hali dɔlu ye, an ni olu opposénin, alu bɛɛ bɔla k'a fɔ ko Jelima, a la kumakan bara diya alu ɲɛ. Mais ile nalomaba, alu le ka bɛɛ tiɲɛ, alu nalomaba. Sinon, a bɛnnin bɛɛ kɔ ma kɛ, Jelima ye n'i si ka Mamadi madiya. Mais tellement que ɲango le alu di, alu tɛ bɛn fɛ. Ɲango le alu di, alu ye min fɛ, Jelima ye tunu tan. Ni mɔɔ minnu k'a fɔ ko i sen y'a rɔ, ne m'a fɔ n da rɔ. Lon kelen, n m'a fɔ yan lon kelen. N'a information ka di n ma ko i sen y'a rɔ, n d'a fɔ yan piyan. Yala ko ne ma silanna le, hali i bara siri la soma le ɲɛ, a kɛnin tan, a bɔnin tan, k'o ye, ne ma silanna, ne bar'a fɔ alu ɲɛna. Ne lanin fɛn kelen min na, o ye Ala subahana wa taala. Ne silanna Ala le ɲɛ. Ne n confier la mɔɔ min na, o ye Ala le ye. Mais k'i si manamanakan fɔ la ne ɲɛkɔrɔ ko n d'a kɛ tan, n d'a bɔ tan, hɛ, o tɛ ne ɲɛna fosi le ye. Ne tɛ bɔ a la mɔɔ si ma de. Réseaux sociaux kɔ ka bɛɛ ka ne lɔn, n tɛ bɔ a la mɔɔ si ma. Mɔɔ ma ne wele k'a fɔ ko ile Numa le. N bara preuve sɔrɔ la, ne tɛ kuma la sans preuve. Mais le gars-là, il est malade. Il se permet de k'i si ten, k'i si manamanakan fɔ la. Bon, i bar'a ye, a tɛ fosi la fo k'a kɛ nɛni ye. Ile nalomaba suya min ten, den t'ile bolo, ko muso ile bolo. Toi tu es fier. Toi tu es fier k'i si muso ɲakɔrɔ, i denlu ɲakɔrɔ, ko jeli l'ile, k'i si bataraya kan fɔ min na i denlu ɲakɔrɔ. Ile maloya la. Ile maloya la. Toi tu as honte. Ko jeli l'ile de, k'i si k'a kɛ mɔlu ba nɛni ye, i denlu y'o ye. Ile maloya la, jeli hɔrɔnnin ile ye. Manamanamɔɔ, dɔlɔmina. Ile di mun fɔ mɔlu ɲɛnɛ? Hein? Ile manamanamɔɔ. RPG mɔɔ le tun ka kan ka mɔnɛ Jelima ma kunu k'a fɔ ko, ah, Jelima bara bɔ ka Mamadi madiya. Mais alu aigri lu, alu susu Jelima kɔn, alu bɛɛ le bɔla. Mais mɔɔ o mɔɔ ye Mamadi fɛ, hankiliman susu ye Mamadi kɔ, alu bɛɛ bɔla k'a fɔ ko Jelima la kuma bara diya alu ɲɛ. Ile nalomaba ye bɔ k'i si bataraya kan fɔ la mɔɔlu ɲɛ. Fa kɛrɛ sa k'a fɔ tan ni alu la groupe le m'a kɛ. Moi, ce que je n'ai pas dit, kana na o la ne la dɛ. Ne yɛrɛ m'i tɔɔ gosi.